Imashinallata kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Allipacha shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapipi rimak yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Cotacachi kitipi kanakupanchik kay Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman riksichipankapak. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura del Ecuador, para todo el mundo. Tras de TV, quien les habla, soy Rafael Pérez Anrango. Kay hatun tantanakuy wasipimi ashtawankarin ñukanchik shimikupi rimaykunata paktachishpa mishanakuykunami paktariripan. Shina kashpaka paktalla katinakupashun. En este Teatro Municipal de Cotacachi va a realizar el concurso sobre idioma kichwa. Esperamos que nos acompañe. Paktalla uyaripashun. Luis Enrique Morales Tarinango. Shamupanchik. Emilio Guandinango. Etelvina Sánchez Inca. Shamupay, shamupay. Chuskuntin tantanakushka paykunaka takitami rikuchirinakunachu. Ñuka shutimi kapan Tania Morales. Ñuka shuti kapan Etelvina Sánchez kapan. Etelvina Sánchez. Ñuka shuti kapani Emilio Guandinango. Ñuka shutikumi kapan Luis Enrique Morales. Ñukaka wakinku riksishpaka riksipankichik, ñukaka ashtawankarin pay hawa pacha yayamanta alabashpami puri kapashkani. Chayka, chaykutallata kaykupipash maski uyachishpa kakripani, y ashtawankarin na ashtawanka shuk yachayman kapanchik, maski kishpichipankichik. Dios yaya sumami, Dios churi sumami. Dios yaya sumami kushiyashun. Paya punchi Diosmi kanki. Paya punchi Diospa churi. Hawa pachapipash, llapa pachapipash kushilla kachun. Hawa pachapipash, llapa pachapipash kushilla kachun. Dios yaya sumami, Dios churi sumami, Dios samay sumami kushiyashun. Dios yaya sumami, Dios churi sumami, Dios samay sumami kushiyashun. Paya punchi Diosmi kanki, paya punchi Diospa churi. Hawa pachapipash, llapa pachapipash kushilla kachun. Hawa pachapipash, llapa pachapipash kushilla kachun. Ñawpa pachamantapacha hatun Dios mandashkatami mana kasushpa kawsashpa llakichishpa kawsashkanchik. Ñawpa pachamantapacha hatun Dios mandashkatami mana kasushpa kawsashpa llakichishpa kawsashkanchik. Kuna kay tiempokunapash chashnallatami kawsanchik. Apunchik kuyak Jesuslla kishpichikta mañapanchik. Kuna kay tiempokunapash chashnallatami kawsanchik. Apunchik kuyak Jesuslla kishpichikta mañapanchik. Shinami kachiykunapipash ña kawashpapash, kichwa shimikupi kawashpapash, ashtawan ña shinchachishpa katinchik ñukanchik shimitaka, mashikuna. Gerardina Sánchez Guaján, shinallata mashi María Mercedes Artes Guaján. Ari, kaypi ña paykunapa yachaykunatapash riksichishpa kaynakupan. Ari, ñukanchik shimita, kichwa shimita shinchachishpa katinkapak, mashikuna. Ñukaka shamupani comunidad Talchigachomanta, grupo de parteraku kapashkani, chaykumanta kaykuman ashakuta, shuk ashata takiku, asha ñawpakumanta imasha pachamamitamanta shunkurinakukunamanta shamupani, chayku kapani. Shutiku, mashiku? María Mercedes Artes Guaján kapani. María Gerardina Sánchez Guajánmi kapani. Ñuka shamuni Anrabí comunakumanta, parteraku kapani. Chaymanta kay presentarik shamukuni. Punllaku, tukuylla mashikukuna, tukuylla kaypi kashkakukuna, ñukanchikka punta tayta mamakunamanta shina yachakushpa, asha asha yachakushpa shamushkanchik, shina wakin shimikunata rimankapak. Ya, shuk cuentokuta parlakripani, shuk atukta conejowan parlakripani. Chayka punta tiempokunaka, atukkunaka tonto tontokuna kashka nin, conejopash vivo vivokuna kashka nin. Chaymantami ñukanchikka wawakunatapash ama shina tonto tontokuna kachun nishpa, y conejoshna vivo vivokuna imakutapash yachakushpa, purishpa kachun munashpa, parlapanchik wawakunamanpash. Chayka conejoka, imashtimi conejoka, hatun haciendapi shina yaykushpa, hatun haciendapika huerta, chay frutakuna tiyashka nin. Chay frutakunataka conejoka mikushpa, mikushpa kawsana kashka nin. De repenteka ña patronka mashkankapa rishka nin haciendapika, chayka shina mikukta ña rikuymanta. Chayka conejota tupashka nin. Conejota tupashpaka, patronka hapishpa, watashpa, kirupi watashpa sakishka nin. Chaymantaka ña hawata shina shamukushka nin atukka. Chayka nishka nin: Ala wampra, imashpata shina watariyakunki ari, nishpa nikpika, tiyu, tiyu, nachu kasarankapa munanki? Patronpa ushiwanmi ñukataka kasarachikrikun, kasaray nishka nin. Ari wampra, hala, kasarashallami nishpaka, shinaka kachariway ñukata, safaway, ñuka ranti watasha nikpika, atukka como tonto kaymantaka, hala watawaylla wampra nishpaka, ña kacharishka nin, kacharikpika conejoka ñapash ligero wata sakishpaka, chayka conejoka hawa kiruman wichashpa rikukushka nin. Atukka watariyakushka nin, ña warmi shamunataka chapashka ña watariyakushka nin. Chaymantakarin patronka ña shamushpaka, ña chashna karuta shamushpaka, ña atuk watariyakukta rikushpaka patronka chay fierro kusashkata apamushpaka atuktaka sikipi satishpa wañuchishkana nin atuktaka. Chaymantami atukkunaka tonto tontokuna nin, conejoka vivo vivo, wawakunataka shina vivo vivo kay nishpa yachachina kanchik, ñukanchikpash y tukuyllakukunallata. Chayku kapan. Chayku. Kaykupi ñawpa mamitakunamanta, ñawpa taytitukunamanta, sumak pachamamitakuta llankankapak rina kashkamanta, shunkurishpa rina kashkamanta, kaypi ñukaka kaypi asha takikuwan uchukuta kutashpa rikuchikripani. Chayku kapan. Uchuta kutas tumasa, llarimiri huerto tumasa, uchuta kutay tumasa, uchuta kutay tumasa, llarimiri huerto tumasa, uchuta kutay tumasa, uchuta kutay tumasa, llarimiri huerto tumasa. Uy, uy, uy. Uy. Kaypi uchukuta kutashan. Takikutaki kisirayu, takikutaki kisirayu. Takikutaki kisirayu, takikutaki kisirayu, takikutaki kisirayu, takikutaki kisirayu. Ucha, uchata kutay, hiru, hiru, kasi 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 wallkutana kanki. Alimanta quisiera, quisiera nikunki. Uchata kutay, hiru. Ya mamitaku, hayka kaykutaka ña papakuwan aychakuwan shunkuchishpaku kachapanki taytikuta. Ya. Chaypi ña kutin kutin chay suegra tiyana kashka nin, suegrawan hachunwan tiyana kashka nin. Chayka hachunka usyulla usyulla hachun tiyana kashka nin. Chaymantaka suegraka kachashka nin, chay hawa chakraman kachashka nin shina. Chuklluta apamuchun, chukllu tantata rankapami hachuntaka kachashkana nin. Chayka hachunka rishka nin, ari mamita nishpaka rishka nin chukllumanta. Chayka chukllutaka na apamushpa na rikurishka, hachunka chakrapi kidashka. Chaymantaka mama suegraka paniku na rikurinchu, chuklluwanka na shamunchu nikpika, rishpa maskankapa rishka. Chayka maskashka purijushka nin, paniku, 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 mayta kanki, paniku nishka nin. Chayka na uyarishka nin panikuka, ni chukllupika nima, chakraka entero kashka nin. Shinapika suegraka kulirashpa rishpaka, mejor ñukallatami chukllutaka apashpa risha nishpaka, chukllukutaka hawaman kashna, shina tipsijushka nin, shina tipsikushka, ayaw mamita nishka nin. Chayka mama suegraka ligero kacharishka nin chukllutaka shina. Shinashpaka mama suegrallatami chukllutaka apamushpa, payllata chukllu tantataka rashpa mikuna kashka nin. Hachun panikuka chuklluta mikushpa chaypi chukllupika wira wira tiyakuna kashka nin. Chay cuentokuta yachapani. Chaypika, chaypika ña kutin chay jipa cuentokunaka kutin kan chay wiru churumanta, chayka wiru churuka nimamanta na sakin chakrakutaka, mikujunlla. Chaymantami ña kutin ña takishpa shina wiru churutaka kantanchik. Chayka ña, wiru churu hambriento, wiru churu hambriento, hamba feliz mochilapi juntachishka kallpajunki, hamba feliz mochilapi juntachishka kallpajunki, viru churu hambrindo, viru churu hambrindo, tamba feliz mochilapi juntachishka kallpajundi, viru churu hambrindo, viru churu hambrindo, tamba feliz mochilapi juntachishka kallpajundi, viru churu hambrindo, viru churu hambrindo, tamba feliz mochilapi juntachishka kallpajundi. Kakpiku kukshi, kakpiku kukshi, kakpiku kukshi, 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 kukshi. Kay willakunapacha maski disculpawapankichik, chayachishkawanmi shampanchik. Disculpawapankichik, maski chaykutalla maski rikuchinkapak shampashkanchik. Ya, señor. Shunkumanta yupaychapanchik mashikuna, kay ñukanchik kikin kichwa shimi rimaykuta shinchiyachina yachaykunapi, uyaykunapi paktalla yallipashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaku, kikin mashikukunata yanapak. Yupaychishpa ña anchuripani, achilkarashka Rafael Pérez Anrango. Shukta punchakunapi tuparishpa kanakupashun. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros en este concurso de Kichwa Kawsay. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Su servidor los despide deseándoles que pasen muy bien. Rafael Pérez Anrango.